Эй, йихьбы, не пхьайинбы шу. Сидечи чилхъа шу, тӀетӀбишин тӀуща быхьинни. Эй, йихьбы, не пхьайинбы шу. КӀыры гьеле йишни шаираршини шечбишхъа шу. Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь, азиз хӀурматыкван подписчикар, мигьманар, йишни каналын Цахур йихьбы санаб, зы ворна Наоми Рамазанова. Гъийна ши кӀыры гьелесын геед уфтанни шечбишхъа шаир Валегь Гамзатни. Шечбы хъадаххъанбы йишни чоджее, Сувагыл хивни имам Агиле. Ватан. Ватан. КьыӀдимна уджагъни огее сабайле, кьыӀлина хьинелхъа, юххьан тӀетӀелхъа, цувулихъа гыргынбы хаахъа хъабайле. Гьуджоона инсанар хаахъа цӀаъан? КъидекӀан мугьаббат хьинды вод ватан. Ватан хьян, ватан тӀетӀ, ватан уджагъ воб. Хаав эйен джига эгьес дженнет вод. Дюнйе илейкарни са инсанее ед, нюкьнелхъа джан айе эгьес дехье ед. Гьар къелик авубна някьв ватан доохье, духуна ед йихье, ватан са воохье. Гьар онгъее са джурайн ранг гучус гьеле, санкъус мичӀахна хаӀм, санкъус тӀетӀ гьеле. СанкъукӀле гьар къайе са маӀъна къоодже, санкъукӀле ашмыш хьайин тӀетӀед къедедже. Улеппишди огил мичӀахна перда, са джуджун сарф къедже, фыкыр быдарда. ЙикӀ ва мичӀахна хаӀм деш ишыгъ дехьа, чылхъы чапар хьинне ишхеле гьехьа. Ватан даре вихье джукӀле къудоодже, мебын мыхал гьакъе чомче къулооде. ЙикӀел ахъе, инсан, вахъа воб ватан, гъу дехье йижешда аха къумишан. ГьаӀшде сана санкъве гьуваджес ыккан, ватанни хатырехъа инсане инсан. Хылеппы тӀахъыдес замана хъабы, гьина била шавхъа огенче абы. Доохье ватан югна, писда дагъамна, кар ихье, дехье яд, хаахъа йиж вобна. Къайени дибыле хъечӀуйн са тӀетӀ, чилхъа калле дихьхьы, гьикӀийгъан гьелбет. Зынар гьайни нюкьнен джур дешен тика, няаджар ихье мер вор, гьаммаше чика. Гьар къайе, гьар тепа йиз йикӀеехъа, адайле джеранар йизни кӀеехъа. Няхъа зы иляккее, гыргын вод йизын, дерабы, тепабы, ахъейид йизын. Ахтын сувабы, коксилин хивар, сыхын мызарайбы, хехъетӀан йивар, юххьан акӀел къоошен уфтанын багъбы, кьыӀлина гёдхьанан кӀарын чейлагъбы, ахтын гурулдайбы, мыкӀ хьинен шанбы, гьам гьинбы, гьам шенбы, йизде джананбы. Гьар мичӀеед къулеенче гьойзар вазалхъа, гьамни умудука улеппы аахъа. Нимеейи джанее джан, дамабы аӀлгьаа, нимеейи йикӀекӀа гурулдайбы тӀа. Гьалачи аткӀиндеш уледын ишыгъ, гьаммаше гёоханас хаӀйбишее верыгъ. Гьар онгъус вуч оохьур ватан иттегьес. Зы хъотху джанеенче шос гьуджоон гьелес. Ватан гьооленбише масса гьеле джан, ватан джан ацӀанхье гьудооле ватан. Гьаммаше йизын йикӀ вод чика сана, няхъа аркӀынени йиж воб зака сана. Валегь Гамзат, Аллагьедин джан сагъдагьан.